Lekelal ta oxuk, hermanotak. Jun semana más, jun mensaje más. Yich'otik ta k'ux ti Kajvaltike. Li' xa oyotik ta chanbetik ti sk'op ti smandale. A li mensaje li k'ak'ale, mi hermano, xkak'betik stítulo "El tiempo de gracia". Ta bats'i k'ope sk'ak'alil ich'el ta k'ux. Ti tiempo de graciae sk'ak'alil ich'el ta k'ux. Yich'otik ta k'ux ti Jtotike, ti Kajvaltike. ¿Bu lik tal ti ich'el ta k'uxe? Lik tal ta kurus k'alal cham ti Kajvaltik Jesukristoe. Ja' te lik tal entonces ti tiempo de graciae, ti ich'el ta k'uxe. Ba jk'eltik kevilik Juan 1:17. Juan 1:17, te chijyalbotik, te ts'ibabil. K'elavil k'us chal 1:17. Ali lajune' mantale ta Moisés ak'bat tal. Pero ti ich'el ta k'uxe y ti smelelile vul ta lok'el ta Jesukristo, xi li ta verso 17. Valabuy entonces la jtatik ti ich'el ta k'uxe, porke ja' sk'oplal gentiles. Pero ti tiempo de graciae ja' especial tal ta stojol gentiles, la sta ta makiel ti judío ek'ne. Entonces k'elavil un, pero más jk'oplaltik vo'otikone ke ti ich'el ta k'ux la jtatikone. Ali gentilotik to'oxe, k'alal mu'yuk to'ox jch'unojtik sk'op Jtotike, por eso to'ox. Ti k'ak'al tana li'one, k'alal xa jtatik ti ich'el ta k'uxone. Ba jk'eltik kevil k'u to'ox kelantik, k'u to'ox yelan ti gentile. Mateo 4:16. Te chak' iluk k'u yelan to'ox ti gentile. K'elavil k'usi chiyalbotik. A ti jteklume tik'il ta ik'obal osil. ¿Buch'u xaun ti jteklum tik'il ta ik'obal osilne? Ja' ti gentilne, ja' to yak' ventae laj yil sakilal osil. ¿Xana' k'usi sbi ku'un vu'un li'one? Ta kaxlan k'ope a sbi ku'un sorpresa. Es ke ma'uk yu'un mu'nuk jaluk to k'ot apaselu. Ti jmeltsantik avil junuk tema, chapaj ku'untik junuk tema. Pero yo creo que sí xka'itik, k'alal mu'yuk to'ox jelavem tal ti sk'op Kajvaltik ta stojol ti gentile, oy la ta ik'obal osil. Entonces, pero k'alal ta Jesukristo vul chamuk ta kurus, yil ti sakilal osilne. Por eso sigue chal un, ti buch'u te somolik yaxinal xa chamebal sk'elojik batel. Va' la yelan ti jun gentile, sombra de muerte xi ta kaxlan k'ope. Yaxinal chamebal. Ti manchuk tal Jesukristoe, ampe ch'ayel ijbat, chamel ijbat. Li chamel li'ene ma'uk me li k'u cha'al chijchamotikone, ma'uk, sino ke le'e chvay bek'et k'alal ti mi jch'unojtik Kajvaltike. A li chamel li'e ja' me ti k'ok' slajem k'ak'ale. Va' xa ox buy chbat jun gentil. Pero bu chata xi. Vul ta lok'el sakilal osil ta stojol. Vul ta lok'el sakilal osil ta stojol. Luz les resplandeció, xi li une. Ik'obal osil ali to'ox. Ja' toe sakub el ta anil. Xojobinaj sakilal osil ta stojol. Por eso ja' sbi ku'un une, sbi ku'un sorpresa. A partir de la cruz del Calvario. K'alal ay cham-uk ta kurus ti Jesuse, la sta ich'el ta k'ux ti gentile. Pero oy k'us ta jk'an ta jam anopben, mi hermano. Porke toj un yepal chalik. Pero mu jna' mi sna'oj o mi ja' no'ox al yu'un, mu jna'. Ali k'usi chalik kak'oj ventae. Ja' tstaik ta tijel: Por gracia sois salvos. Matanal laj jtatik ich'el ta k'ux. Jech chal, ma'uk ta jut ma taje. Por gracia sois salvos. Matanal la sta pojel. Li k'usi ta jk'an ta jam nopbentike, mi hermano. Ja' lok'esbo smelol k'usi li palabra salvos o salvación. Ja' lok'esbo smelol. Y lok'esbo smelol k'usi gracia, salvos o salvación. Kalojtik xa ma taje. Ali palabra gracia matanal. Ja' xchi'il k'u cha' xijlo'ilaj misericordia de Dios. Sk'uxul sjol yo'nton Kajvaltik. O la gracia de Dios, misericordia de Dios, amor de Dios. Son la sk'anotik ti Kajvaltike. O el regalo de Dios, ja' ono'ox. O la sorpresa que nos dio Dios. Ja'ik bel ti uni lo'il taje. Por eso matanal laj jtatik. Pero mu xa chuk anopben. Mu xa val de ki yu'un: Bueno, mi matanal laj jtae, mu xa persauk ta jkuxlejintik lajuneb mantal. Mo'oj ne taje. Me chuk mal tajo'ne. Mateo 28. Ba jk'eltik avilik Mateo 28. K'usi chijalbotik. Jesukristo me chk'opoj. Mu me xanop oto buch'u chk'opoj. K'elavil sk'oplal gentiles k'alal la sta ti ich'el ta k'ux ta kurus del Calvario. 28:19 yu'un Mateo. Te ke un xi Jesús. Laj yalbe ti 12 yajchank'ope. K'elavilik un, x'utatik un. Batanik, ba alik mantal. Ta kaxlan k'ope chal: Haced discípulos. Ali discípuloe, pa ke xa'in ti mantale, pas ta jch'unolajel. Alik ti mantale ta skotol nacionetik. Ma'uk xa judío ma li'ne. Especial sventa me gentil un. Porke a todas las naciones, xi, a todas las gentes, xi. Ma'uk xa ch-albat totalmente ma ti judioe, sino ke ch-albat gentil. Porke a todas las naciones. Ak'bik yich' vo', sbi Totil, sbi Nich'onil y Ch'ul Espíritu. Pero k'elavil ta 20 une. Mu jecheuk no'ox ma ti gentil ne, li' e sk'oplal me gentil un. Mu jecheuk no'ox un. Matanal la sta un. Ich'el ta k'ux la sta. Mu xa k'usi sk'an chabtelan. Mo'oj. K'elavil, chanubtasik ba'yuk antes ke muk' chich' vo'e. Pero buch ata. Mu ono jna' mi oy chanubtasel k'al avich' vo'ne. Mu ono jna' mi k'usi la albat k'al avich' vo'one. Porke li'e yu'un persa tsk'an chanubtasel. K'usitik, mi xachie. Toj eno ep ti mi lik jcholtik ka'i, ba lik k'ak'al tana li'e. Ja' meltsantik junuk mensajetik oe. Ta jtabot nan ta anil mi toj jutuke 50 ta anil. Ta jta ma 50e. 50 ta kaxlan k'ope, 50 puntos ta jtatik ta anil. Pero ma'uk kabteltik. Pero li' one sk'an alel, cholbo ba'yuk, albo ba'yuk ti k'usi sk'anan pasele, mi k'ot ta yo'ntone ak'bo yich' vo' un. Y ti mi mu'yukone mu stak' xich' ak'bel vo', jech no'ox chich' t'ubel ta vo'. Persa sk'an spas. Persa sk'an x-ech' ta sni' ta xchikin ti k'usi sk'anan pasele. Bueno, laj ta 50, uktanil matik ti ja' kabteltik ti k'ak'al tana li'e. Pero komo ma'uk one, yan to ta jkomtsantik. Pero idey alem xa, kalojtik xa ta mantal ma' taje. Gentil, mo'oj, taje mechuk. Porke Jesús me stuk laj yal li'e. Jesús me stuk ik'opoj, mu'yuk me buch'u yan vinik ik'opoj. Batik k'eltik apóstol Pablo svun a los Romanos, jun kapítulo 3, 1 al 4. Ahora ti pregunta une, 3, 1 al 4. Chijk'opojotik ta judío, chijk'opojotik ta gentiles. Porke ti sk'op smantal kajvaltike ja' to'ox oy ta yok ta sk'ob ti judíoetike. A partir de la kruz jelab tal ta jtojoltik ti vo'otik gentilotik to'ox ek' one. 3:1. Oy k'usi tsjak' ma' li' one. Ana, ¿k'usi spasoj kanal ti jun judíoe? ¿Mi ep stsalojotik, mi ep spasoj kanal o me ch'abal? ¿O k'usi sbalin ti solel spasik tal ti uni circuncisione? Ba' xi me pregunta matan. ¿O sbalil ti ja' babe k'ot ta yok ta sk'ob ti sk'op smantal kajvaltike? ¿O sbalil ti solel spasik tal circuncisione? Pablo tstak' un. Toj e'no bal xi, mucho en todas maneras. Toj e'no la ep y toj e'no bal. Primero xi, ja' a'ya babe li' one xi. Es ke ti judíoetike, Dios, jtotik Dios ti laj yak'be ba'yuk ti judíoetike ti sk'ope, ti smantale ti Diose. Entonces la konfianza ak'bat primero a los judíos. Ti lekuk la spasik ti judíoetike, vo'otike mu'yuk jelab tal ta jtojoltik. Le'ne mi ka'itik one, kolial entonces ti ch'ayik ek'ne ti judíoe. Judíoetike ch'ayik, muk' xabtelanik, kolialik un. Ahora ta 3, k'elavil un xi. Otro jun pregunta. Otro tsjak', k'elavil ti judíoetikne. Mu skotoluk xi, pero li jlome la stoy sbaik, muk' spasik li k'usi tsk'upin ti jtotik Diose. Ahora ti bay k'usi k'ot ta stojolik one ti buch'u la stoy sbaik ne, xchibal pregunta. Skoj la stoy sbaik ti judíoetike, ¿mi laj sk'oplal xana' ti lajune' mantalne? ¿Mi laj sk'oplal, mi tub sk'oplal, mi ch'ay sk'oplal ti lajune' mantal, ya ke la stoy sbaik ti judíoetike? Tstak' otra vez Pablo ti pregunta li' one. De ninguna manera xi. Mu'yuk bu ich'ay ma' lajune' mantale. Antes bien sea Dios veraz xi. Es ke li mantale ja' yak'oj tal jtotik Dios y ti k'usi laj yak' tale melel chk'ot ta lok'el. Ch-ech'ik ta sba banomil xi, ja' x'al yu'unik ma' taje. K'elavil k'usi la spasik tal. Ja' no la x'al yu'unik. Oy ta kok ta jk'om. Xi chal ma' li mantale. Xi chal ma' li sk'op jtotike. Pero mu'yuk la tskuxlejin. Mu'yuk la xch'iel sk'opojelin. Ja' la te ti sjelelil tana taj one. Entonces, verso 19. Te ono'ox a los Romanos 3:19 hasta el 25. Sk'an ta jna'tik lek k'usi chal ti lajune' mantale. Sk'an la ta jna'tik lek li'e, ja' me ch-albatik ti buch'u oy ta yok ta sk'obik ti lajune' mantale xi. Te spechojik ya'ukik k'usi chal ti te apechojnex utatiko. Smakobil yeik ti buch'u spechojik li lajune' mantale. Bueno, ¿buch'u xan ti spechoj lajune' mantal, ak'bil tal ta yok ta sk'ob one? Ja' me ti judío one. Yu'un me chijk'opojotik li' one antes de la kruz. Ma'uk después de la kruz. Después de la kruz ek'ne och tal ta kok ta jk'obtik ek' un ti lajune' mantal. Entonces, para ke xmak yeik spexlej banomil, x'ochik ta k'elel ta chapanel yu'un ti jtotike. 20. Ti buch'u skuxlejinoj tal, chabtelan tal, spas tal ti lajune' mantale. Muk' xtuk'ibiko. Klaro ke muk' xtuk'ibik. K'u cha'al ep ta vel ta chkaltik one. Ja' no me x'al chava' one. Li Dios ne, li Jtotike ma'uk no'ox sk'an vulvunel un. Mu la xijtuk'ibotik ta sventa Kajvaltik ma' ta vulvunele. Ti pasuk ku'untike, jkuxlejintik. Pero ma'uk xijvulvun. Ma'uk chkaltik: Vu'une oy ta kok ta jk'ob lek doktrina. Lek oy mi lek ti sk'op smantal Kajvaltik ta kok ta jk'obtik ne. Pero li k'usi sk'an Kajvaltik ne, ak'o jkuxlejintik. Ora k'elavil li última parte ta 20 ne. Ali lajune' mantale, xi. Ma'uk tsjelot un, xi. Jech chal ya'uk un. Ali lajune' mantale, xi, ja' chak' ta ilel li k'usi chopol ta atojole. Ta kaxlan k'ope, por medio de la ley es el conocimiento del pecado. Ja' xchik k'ucha' junuk nen entonces. Ali nene mu'yuk spokbot lok'el avik'obal. Naka chak'el k'usi te bonol ta atojol. Mi avil ne, vo'ot aventa-ot mi chapok, mi chajip lok'el, mi cha k'usi ti chavut ne, pero vo'ot chaventa-ot ne. Va' mi yelan tsko'laj Jesús. Ma'uk yu'un ch'abal xa lajune' mantal. Oy, ja' no' k'usi naka chak' iluk li k'usi te chopol ta jtojoltike. Mi oy ta ko'nan oy ta jiptik ne, entonces kuxlejintik un. Porke mi ja' no'ox yeilal ku'untik lek k'usi oy ta kok ta jk'obtike, mu sjelotik. Ja' me jech bajik tal también ti judioetike. Ja' jech bajik tal lek. Pues mi chak' venta yepal tema jpasojtik, xtoyetik. Vu'une mu xiko'laj k'ucha'al yan viniketik jpasmuliletik, xi chk'opojik. Ja' te slajebik tana taj one. Malatik ti mu teuk xijbaj, mu teuk xijk'ot, ya ke jelav tal ti ich'el ta k'ux ta jtojbaltik. Verso 21. Li k'ak'al tana li'one. Ahora sí, li k'ak'al tana li'one. Mu'yuk buy yu'un sol ta jiptik ti leye. Mo'oj. Lajune' mantale ma'uk ta jiptik ta lum, xi. Fíjate. Pero ahora, aparte de la ley. Taje ma'uk me yu'un sol ch'ay xa. Mo'oj, mu'yuk ch'ayem. Te oy ti lajune' mantale, pero te oy ti xchibal ta nach lich'vul ta lok'el ne. Aparte de la ley, se ha manifestado la justicia de Dios. Ja' me ti gracia one. Pero chikintava, ma'uk yu'un ch'ay xa komel ti sley ti Diose, ora ta gracia kuxlotik. Mo'oj, mu'yuk bu jech laj yal. Aparte de la ley de Dios, se ha manifestado la justicia de Dios. Mu'yuk ch'ayem. Lajune' mantale te oy o, ja' no'ox laj jtatik ti ich'el ta k'uxe. Slekilal yo'nton ti Dios ta jtojoltike, yan sk'oplal, testificado por la ley y por los profetas. Taje ti ich'el ta k'ux laj jtatik ti vo'otike, oy xa on ta yok ta sk'obik, te xa on ts'ibabil tal. Ja' no' mu'yuk yak'ik ventae. 22. Slekil yo'nton ti Diose, ta ja' no' mi laj kak' jol ko'nontik ta xch'unel ti Kajvaltik Jesukristoe. Laj xa jkaltik chava'. La gracia de Dios, misericordia de Dios, amor de Dios, regalo de Dios o sorpresa de Dios. Belbel chka'taj. Matanal laj jtatik ta yok ta sk'ob Dios. Melel ya' kak'tik o matanal. Pero no quiso decir es que ch'ay komel ti lajune' mantale. Mo'oj, jamal lek chal ma li' li'e. Mu'yuk bu ch'ay. Pero ma'uk ta jsujoxuk un, ma'uk ta jsuj jbatik. Apet taje toj tsots ta pasel, mu jk'an jkux ma' ta sabaro, mi xachi, mu'yuk buch'u tsujot, mi hermano. Naka ta jam anopben porke ja'ech ak'bilun tal ti kabtele, naka ta jam nopbenal. Ma'uk chisujvan. Por eso tana li'one laj xa me jkiltik un. Entonces ti ich'el ta k'ux ti Kajvaltik laj yak'botik tale. Mi laj jch'untik ti Jesukristoe, mi laj kak' ko'ntan ta stojole, mu'yuk xa me jelelotik un. Ko'olotik xa me cha k'ucha'al ti judio onexe. Smantal Kajvaltik one, poko' mantal, lajune' mantal xchi'uk ti gracia one. Ko'ol xa un, xi. Ko'ol. 23. K'elavil ti viniketik li' tsba banomile, ti antsetik li' tsba banomile. La sa' smul skotolik, jech chal ya'uk un. Skotol vinik, skotol ants, tanto judío y gentiles, pues la sa' smulik. Y están destituidos de la gloria de Dios. Ya'yuk también ti judío ek one, ak'o mi oy ta yok ta sk'ob li mantale. Pero komo tsa' smul ek one, entonces destituir, destituido quiere decir k'okem yak'il. Destituido, mu'yuk xa te noch'ol. Pero jkotoltik me mal taj one. Ahora 24 ne. Siendo justificados gratuitamente. Laj jtatik ich'el ta k'ux. Justificado, chk'opoj ta justicia, chk'opoj ta tuk'il vinik xa ak'oplal, tuk'il ants xa ak'oplal, matanal un. Ich'el ta k'ux, matanal ma' taj ne, moton la un xi: gratuitamente por su gracia. Slekil sjol yo'nton, moton laj jtatik. Noch'anel yan vuelta. Porque yu'un xa me yich' pasel destituir chava'i one. Tuch'bil, k'okbil, pe yich' noch'anel yan vuelta. Sk'uxul sjol yo'nton ti Kajvaltike. Jech o xal un. Li' one laj jtatik ich'el ta k'ux a partir de la cruz k'u cha'al chkaltik one. Ja' me te ta cruz del Calvario laj jtatik ich'el ta k'ux. Ahora matanal. Pero laj jtatik ich'el ta k'ux xi ta 24 one: mediante la redención que es en Cristo Jesús. 25. K'elavil ti Diose. Buch'u laj yich' batel skotol ti jmultike. Buch'u laj stoj skotol ti kiltike. Buch'u laj yich' svokol ta jkojtik. Ja' Jesucristo k'alal smal yu'un xch'ich'ele xi. Yak' ta ilel slekil yo'nton ti Diose. Ti apoko' mul, ti a causa de haber pasado por alto en su paciencia los pecados pasados. K'elavil ti slekil yo'nton laj yak' talel ta atojole, k'uk to'ox yelan ti amule, laj xch'aybot skotol. Pero pecados pasados. Mi lanopaj tal ta sventa Kajvaltik. La ava'ibe sjam smelol ti doctrinae. La ak'an avich'on vo'. Ahí ja' me tey un. Cuenta nueva. Borrado lo pasado. Volje chabje k'usi apasoje, tup'bil skotol. Chlik ta ach'. Mu me xaval, mu me xkaltik: sea mi chkabtelan lek o mi ch'abal, lek ta xch'ich'el Jesucristo kolemun. Lek oy, laj xa kaltik. Li palabra salvación mu me xapas confundir xchi'uk vida eterna. Salvación ta kaxlan k'ope. Gracia, salvación. Pojel ta bats'i k'ope, pojel. Ja' ono'ox mi lijk'opoj ta redimir, pojel ma' ti redimire. Rescatar, pojel ma' ti rescatare. Salvación igual. A partir de la cruz laj jtatik salvación, pero ma'uk vida eterna. Ja' to mi alok'esbe smelol jubel ti k'opetik taj one. Jich o xal un. Li' one laj xa me kaltik un. Li' one laj me jk'eltik un. Mu me xaval de que pe ch'abal xa xik chka'i ti lajuneb mantal ne, ch'ayem xa chka'i one. Hermanos, ma'uk yu'un Moisés. Ak'o mi chalik ja' yu'un Moisés, ma'uk. Ba k'elavil Éxodo 31, verso 18. 31:18. Naka ta jjam anopben para que mu xapas confundir. Ma'uk sley Moisés ma' li lajuneb mantale. K'elavil. K'alal laj yo'nton xchi'inel sbaik ta lo'il Moisés xchi'uk ti Diose. Yal tal un ti ta vits Sinaí one, yich'oj tal ma' ti lajuneb mantale. Cha'pech ton. Sts'ibaoj stuk Jtotik Dios ta sni' sk'ob. Entonces ti mi laj sts'iba stuk Jtotik Dios one, k'uxi ono' ja' sley ti Moisés ne, si ma'uk sts'ib ne? Skotol sts'ib Moisés, mi laj apas investigare. Laj sts'iba ta libro. A li yu'un Diose ta ton. Jich o xal un. Oy sjelelil entonces. Oy sjelelil, mu'yuk ma' ti solel xko'olaje. Sutkutik ya'el batel ta svun ti Pablo a los Romanos. Ora sí ja' xa un capítulo 2, ma'uk xa 3. 3e laj xa jk'eltik. Ahora batik ta 2. 2 y su verso 13. K'elavil un xi. Ma'uk me tsakal ta venta ta stojol Jtotik ma' li buch'u naka ta xchikinta li mantale. Le'e ma'uk me tsk'an ma' Jtotik Diose. Ja' me tsakal sk'ak'al ti buch'u tskuxlejin batel k'usi chal ti lajuneb mantale. Ja' me te lajik ti judío taj ne. Stukik eke oy ta yok ta sk'obik. Pero ja' li mu'yuk laj skuxlejinik eke. Pero kol yalik un porque jelav tal ta jtojoltik. Ora jk'el jbatik ti vo'otik ek ne. K'elavil ta 14 ne. K'elavil ti un gentiletik ne xi. Ch'abal lajuneb mantal ta stojolik. Claro que ch'abal ya'uk to'ox k'alal li ta kurus para atrás ne. Ta kurus k'alal ay kich'tik tojel manel ne, ch'abal to'ox lajuneb mantal ta jtojoltik, ta stojolik ti gentiletike. Pero k'elavil, ma'uk yu'un muk' tskuxlejinik. Ch'abal sleyik, pero k'elavil: hacen por naturaleza lo que es de la ley. Ch'abal li lajuneb mantal ta yok ta sk'obik, pero skuxlejinojik. Ch-abtelanik. K'usi chutik un. Estos, aunque no tengan ley, son ley a sí mismos. Ch'abal ti svunal yu'unik ti lajuneb mantale. Ch'abal ti cha'pech ton oy ta yok ta sk'obike. Pero ta snopbenal no'oxla cha'ik k'usi sk'an pasel, k'usi lek ta pasel y k'usi ch'abal lek ta pasel. K'elavil ta 15, mostrando en la obra de la ley escrita en sus corazones. Chak' ta ilel skuxlejin, porque jech cha'i ti sjole ti yo'ntone. Jech ta skuxlejin un, dando testimonio su conciencia. Por eso li lajuneb mantal ni ja' sbi ley moral, ley de la conciencia o la ley de Dios, acusándoles o defendiéndoles sus razonamientos. Ch'abal lek chapas mi xi, lek chapas mi xi, chchapanvanik, skuxlejinik batel. Oy ta sjol ta yo'ntonik. Yo creo que toj jamal ma li sk'op smantal ti Jtotike ti Kajvaltike. Ahora, último xa cita, último texto. Es que ja' li tsjak'ike, xi chalike: Bueno, mi ta tiempo de gracia oyotike ti ich'el ta k'uxne, pe k'u cha'al ti milbailne? K'u cha'al ti k'elan k'opne ti tiempo de gracia chukne? Yu'un ts'ijil ti tiempo de gracia mu'yuk buch'u chutsbaik. Ep buch'u jech chal ma taje. K'u la cha'al un. Lik xa me un tercera guerra mundial, xiik o. Ma'uk, mi hermano, ma'uk. Jk'eltik Mateo, chlaj ko'nontik. Ja' no' mi jam nopbentike. Ja' no' mi ka'ibetik sjam smelole. Mi tal ti k'op ok'om cha'eje, malo avil. Avaloj ti mi jech to xu' xkaltik mantal. Avaloj mi jech to xjamajtik jujun templo. Avaloj mi jech to oy j-almantaletik. Chlik ok'om cha'ej, mi chmak li tiempo de gracia. Orita paso aprovechar. Jpastik aprovechar. Ak'bo yipal. Kak'betik yipal. Porque tsta jun k'ak'al que chlaj el tiempo de gracia. Chlik tal yan otro ch'iel k'opojel. Ich' vokol ta xtal. Ti ok'om cha'eje, mi jech to xvik' un jsatike, ta jchantik la tribulación, la gran tribulación. Jelel chak k'u cha'al li tiempo de gracia li' o xijyaket otike. Paso me aprovechar li k'ak'al tana li'e. Mu me xaval lik xa me un ti le' toe. Lik xa me un, ta xa me smil sbaik. Le' one yu'un xa me ja' chtal tercera guerra mundial. Pues ta me xtal te mi ok'om mi cha'ej, semana, 15 días, jun u, jun jabil. Po'ot me xtal ma Kajvaltike. La hora profética mechuk tspaj, machuk ta xal mantal. La hora profética mechuk vinajem. 24:6 de Mateo. Chava'ik le' to. Chvinajan smil sbaik. Ma'uk to ma le'e. Le'e vo'ne onox slikel tal. Pe ma'uk to jech slajem k'ak'al. Jech xal ya'uk ma taje. Mi jalik jt'untike jech onox tsmil sbaik tal vo'ne ma taj. Vo'otik ne jun ko'nontik un. Naka ta jchikintatik ya'ikuk ya'ikuk. Naka no' chka'itik, oyuk to te tik'ilotike ch'abal. Ja' pero mala to mi laj ava'i li tiempo de graciae. Ja' to melel ne chlik avankutik. Melel ka'aktik ome chlik kich' vokoltik jkotoltik sp'ej lej banomil. Verso 7. Tstsak sbaik jujun nación. Tspojbe sba ti svu'elike. Oy ono buch'u chlaj, oy ono buch'u chil vi'nal. Chtal nikel. Pero slikem to vokol ma li'e xi. Jech chal, mi hermano. Slikem vokol. Mi laj li tiempo de gracia chtal ok'om cha'ej. Entonces ja' sbi la gran tribulación. Mi jech to xvik' un satike. Ta jkoj tiene que ja' ta jchantik la gran tribulación. Oy sjelelil. Mi laj li tiempo de gracia. Paso aprovechar. Jpastik aprovechar. Porque po'ot me xlaj stiempoal ti gracia. Ch-och me tal la gran tribulación. Li' k'alaj ko'nontike. Lekilal ta vo'oxuk.